खाद वारा, 10 बजे खाद वाटनो शुरू करो, 11 बजे लाइट आगा माके। ओ हायो, मारे तो मारे घरे जई ने रोटा करना है, ने रोटा करी ने कुड़े जाणो फिर नींदवा। का ओ काकी, काकसा कटे गया, वणाए मोकलता यां खाद की लेण में के? थी क्यों ये ऊबा रा। ए, कई बताऊं मैं नाना, ए, थारे काकसा के तो हेवरा हवा 5 थी तो हवा 11 बजे तक की लाइटा है। तो वे तो पाणत कर रिया, उणाने क्यो कि मूं आई जाऊं 12 बजे तक, तू लाइन में उबी रीजे, पसे तो घरे मोकल दूंगा मूं, ने मूं खाद लीने आई जाऊं घरे। का रे लिपण, घणी लंबी लेन लगाई नी का रे? कई परोड़े 5 बजे उठी ने आया था कई? ए, 8 बजे उठी ने आया नी, 5 बजे थोड़ी आया कई। अरे, सब खेत पाणा आई है मारे गऊं में ने, धणा में ने, रावा में ने, सब में यूरिया देणो है। पाणा रोकी रखी माने, मोटर बंद रखी ने आया नी है। मोटर कई चलावा, पेला खाद फूका तो मोटर चलावा के। खाद में तो इतनी भीड़ पड़ री, आको दन लागे खाद लेवा में। ने काकी थी, थी कई बले उबा? ए नाना, मूं तो शक्कर लेवा बले उबी है, कंट्रोल की दुकान है। कई बात करे नाना, तू तो उगता नी उठ री है। यूरिया खाद के बले लाइन में लागी री हूं, यूरिया खाद के बले। अरे, थी यूरिया खाद के बले लागी रा, तो थी घरे जाओ, रोटा कर दो, काकसा भूखा मरता थका पाणत कर रिया वी। अरे, मूं लई लूंगा थाके नाम को यूरिया, मूं उबो रेवा थाकी जगा। ए, वा रे नाना, मूं वेंडी हमजे तू, हैं? काय? मूं हेवरा की यां उबी मारी लेन में मारे नंबर बले। ने तू करे, मारी जगा उबो होई जागा ने थारे नाम ती खाद लई लेगा। वा रे, वा रे, यूरिया खाद है, यूरिया खाद। यां लड़ाया वई जा खाद के बले, लेणा लागी री है। मारो नंबर तो मालूम है, मार ती आगे 50 लोग और उबा है। मारो नंबर 3 बजे तक नी आवे। ने हेवरा 8 बजे आई तक की मूं। अरे काकी, थी नी उबो रेवा दो तो कई बात कोनी। अरे सोसाइटी ना सही, दुकाना में ती लई लूं मूं तो, प्राइवेट में ती यूरिया खाद। अरे नाना, अतरी आसानी थी वां प्राइवेट में दुकाना में खाद मली रो वे, सोसाइटी के हिसाब थी, तो ये सब लोग वेंडा कोनी है। यां लेणा लगे लगे ने ऊपर पड़ी रा ने टेम खोटी कर रिया है। लाइटा जई ने पाणो खोटी वी रो वणा के। हैं? यां खाद के बले लेणा में नी लागता ई। दुकाना में हाँ जई रा हद्दी मोड़ा जाता ने याद आई। अरे भाई, खाद कतरो है रे में, कटे आपणो नंबर आयो वां तक आपे कई दे कट्टा खतम। ने आपी आको दन न्यूज उबा रा। अरे भाई, अंदर जई ने तलाश कर लो कि जती लंबी लेण है, सबे खाद मलेगा नी मलेगा भरपूर। ए भाई, अबार तक यां थी वन्ना खाद ती कोई नी गयो है, भले कती लंबी लेण हो। ने अतरो होच लागी रो तो का रे, नवरता थी पेला काम शुरू होती, पेला यूरिया खाद लाकी लेतो नी का रे। अबे क्यों आई रे? का रे काले खाद सही रो थी, आज खाद लेवा आई रिया, तो भीड़ तो पड़ेगा आगे। का रे भाई गट्टू, तू कई बले उबो यां, हैं? तू जीमा बले आयो यां? जीमा को नोतो है कई? के नोटबंदी चाल री है, नोट बदलावा आयो तू, हैं? ना, ना, तू भी खाद लेवा आयो, तू क्यां गयो तो नवरता थी पेला? ए लिपण, ओ काकी, लो मारे परगाम जाणो, लो भी मारे कागज लई लो थी, ने मारे नाम की 5 बोरी खाद लई लीजो। ए पीरिया, का रे मने हुण्यो है काले तू जीप देखवा गयो तो वां मंदसौर? नवी जीप लई रो का रे, मूं थारो दोस्त ने जीप लेवा तो हंडे लई जावे। खाद में याद आई रो हूं, हैं? यूरिया खाद आ री की चीज नाना, डबल मल री है तो मूं लूंगा था ना, हमको थोड़ी लूंगा कई। अरे खाली दो कट्टा ले लीजे भले, पांच नी लेतो यार। अरे मारे काले हेवरा गऊं में पाणी मेलनो रे, खाद नी वेगा तो पाणी नी मेलागा। ले ले, ले यार, तू दोस्त है मारो ने। ए पीरिया, यो यूरिया खाद को मामलो है, दोस्ती आपणी जगा ने खाद आपणी जगा। भले मारा पिताजी भी इने कही दे कि मारे खाता को तू खाद लई ले तू, तो वणा खाता को भी नी ली सकूं मूं। एक आदमी वण के खाता को ली सके। ने मी अशा वेंडा कोनी तो हेवरा बिली उठी ने मुंडो यां धोई रा मी। हैं। ए मांगू की बाई, ए जा तू घरे रोटा कर, मूं रही जाऊं लेण में उबो। काय मांगू का भाई जी, घणा हद्दी आई गया। लेण गई ने पसे आया कि बीच में मोटर बंद करने आई है? अरे, पूरी मोटर चला दो, लाइट थी लाइट। अशो नी वे, मूं थी यां तो के, और घंटो खाण और पईने आता के। काय मांगू की बाई, ए, 11:45 बजी री है अबार। मूं कोई 10:30, 11 बजे थोड़ी आई गयो कई। पूरी लाइट चलई ने आयो है, वां घंटो खाण के और के बाल्टी थी खेसी ने पईने आतो कई। मूं जाई री हूँ, खाद लीने आजो, वना खाद लिया ही मत आजो। हाँ, अब रोज रोज मोती उबो नी रेवा यां। ए मांगू की बाई, खूब खाद है रे, खूब। जतरा भी लेन में लागी रा नी, रोजाना सबे खाद मल रियो है, ने आपाई भी खाद मलेगा। खाली कमी है तो उबो रेवा वाला की। जो श्या मन मारी ने उबो रे नी, वो खाद लीने जावे। खाद की कमी थोड़ी है कई। दर्शकों, कमेंट करने बताजो। अरे, आप ही वीडियो कशो लाग्यो?